Буряад һэеы гэр гээшэмнай нүүдэл байдалда тааруулжа зохёоһон гэр болоно. Иимэ гэртэ жэлэй дүрбэн сагта буряад зомнай ажаһуудаг байгаа. Түхэреэн оройтой түхэлтэй, үндэр бэшэ аад, һалхи шуурганһаа тогтууритай. Худалдаг ханануудынь аюулгүй, олон зондо хүртэмөөр материалаар хэгдэдэг, сэбэр агаартай гэр. Эдэ бүгэдэ һэеы гэрэй шэнжэнүүд 2500, 3000 жэлэй туршада хэрэглэгдэнэ. Тэнгэриин куполдо адли форматай, шобогор хада толгой мэтэ байхадаа оршон байдалнай байдалда зохидоор таараад байдаг. Зунай аяма халуунда досоонь һэрюухэн, үбэлэй хүйтэндэ түлижэ байһан гал гэр соо нэгэ жэгдэл дулаасуулжа байдаг байгаа. Тэбхэр углуутай барилгануудта ороходоо хүнэй бэеын элшэ муу усадхадаг байгаа. Һэеы гэр соохи байдал табан хуби болгожол хубаахаар. Тон дундань гал гуламта, нангин газар. Хойто тала үндэр айлшадаа һуулгадаг тала. Баруун тала айлшадай ба бүһэтэнэй тала. Зүүн тала эзэн эхэнэрнүүдэй ажал бариха. Урда тала гэрһээ гараха үүдэн. Буряад һэеы гэрэймнай хамагай дээрэхи орой тооно гэжэ нэрэтэй. Түхэреэн тоономнай бүхы алтан наранаймнай гэрэл ородог, сэбэр агаар ороно болоно. Тоонын һүүлээр уняа гэжэ байдаг. Уняа гээшэмнай хана тооно хоёроо холбодог ута модонууд болоно. Уняагай нарин үзүүрынь тоонодо ородог. Бүдүүн үзүүрынь бүгэлдэргэ гээшэмнай тэмээнэй нооһо томожо, ханын тархида тогтоодог байна. Олон ханануудай хоорондонь адууһанай хилгааһан дэлһээр томожо, уяжа холбодог байна. Тиихэдэ нэгэ гэртэ дүрбэ, таба, найманшье, 10-шье, томо жэжээрээ болодог байгаа, ханануудтай байдаг байгаа. Түхэреэн буряад гэрнай юундэ тулгуур үгыгөөр тогтоод байнаб гэхэдэ, дээдэ тоономнай түхэреэн хэлбэритэй, бүхыдөө ханамнай түхэреэн хэлбэритэй. Тооноһоо бүхы хүлнүүшын дарагсалнуудынь уняагаараа дамжаад, хана руугаа ошоно. Тиигээд хамагай һүүлдэ хадын шэхэриг эдээнүүдтэ хубаагдаад, тулгууритай, хүсэд томо, тогтууритай һайн гэр болодог байна. Буряад һэеы гэрэймнай үүдэн хуу модоор хээтэй байдаг. Баруун талада хасабшатай, хасабшаниинь сонхотой. Энээгүүрынь наранай туяа орожо, бүри һаруул байдаг байна. Тиихэдэ үти гэжэ нэрэтэй адууһанай дэлһээр томогдожо хэгдэһэн уяа болоно. Энэ үтидэ татагдаад, бүхы гэрээ тойрожо уяад, гэрэмнай шанга түб байдаг. Буряад гэртэмнай хоёр дээбэри бии, урда ба хойто хажуу гэжэ байдаг. Энэмнай, дээбэримнай һэжүүрэй ооһор, хоёр хажуугай ооһор, эбэр хажуугайнь, дээбэримнай хоёр талаһаа гурбан ооһортой бүһэлүүртэ уягдан, һэеы бүхэндэ нариихан ооһор зээг гэжэ байдаг. Зээг гээшэмнай хониной нооһо томоод, нэгэ таланиинь зүүн тээшэнь, нүгөө таланиинь баруун тээшэнь томожо, холбоон сугтань болгожо уяад, энээхэн ооһороороо татажа оёдог байгаа гэрнүүдэйнгээ бүхы заха зүүрөөрнь. Доогуурынь хаяабша хара һэеыгээр оёод, баһал хоёр зээг оёдог байна. Бүһэлүүр үтиин үзүүртэнь үхэрэй эбэрээр, үгышье юм ясуул модоор тобшо шэнги юумэ хээд торгоодог байгаа. Һэеы гэр гээшэмнай гурбан хүн хахад үдэр соо ехэл сүлөөтэйгөөр баридаг байгаа бэлэй. Иигэжэ бүхы малайнгаа ашаг шэмые гэртээ оруулжа, ехэ дулаахан һайхан байра байдалтай байһан байна урданаймнай аханар. Зай, бидэ мүнөөдэр заншалта буряад һайхан һэеы гэрэй газаахи зохёомол хэрэгсэлнүүдтэй танилсуулба гээшэбди таанадаа. Таанадта угаа ехэ һонирхолтой байгаа гэжэ ехээр найданабди.